Fakaʻapaʻapa atu kāiga, mālō tatou kātaki. Ko te fakatahi ʻa tatou ʻi te ʻaho ʻaenī ʻe tou talanoa anai ki te puipui ʻi te ʻu koloa fakaʻāfea fakafenua ʻo totatou motu. Maʻu te faigamālie ke fai ia taku kumi logo ki te faʻahi ʻaenī ʻo Lusia Mataila Takasi, ʻe maʻuli ia ʻi te kolo ʻo ʻEva ia Utufua. Lusia, mālō pe ia siʻou maʻuli mālōlō pea mo te maʻu pe ʻo te ʻaho foʻou ʻaenī. ʻIo foki, mālō pe Niletesi, siʻi maʻuli mo siʻi maʻu pe ʻo te ʻaho ʻaenī. ʻI ai te kiʻi aga fakafenua ʻa totatou kui, Lusia, ʻi te temi muʻa, neʻe teuteuʻi pe ʻo totatou lotofale ʻaki ia te ʻu puipui. Neʻe toe feiā pe mo te faʻahiga fai ʻa koutou ʻi Futuna? E ke fakalelei mai pe Niletesi, kae fai atu le fakaʻapaʻapa ki siʻi mamalu fakafenua o tatou e lua i Uvea nei, feiā, felāʻaki ai faʻi mo Futuna, mo kau aliki katoa, mo le lotu, mo le puleʻaga, mo kāiga katoa e mamata mai kia tatou i lakaga nei. Ia, ki le koga leinei kua ke fia iloilo mai e ʻuiga mo le, e igoa foki matou i Futuna ko satuia. Kae igoa e tatau faʻi, kua toe fakaʻaoga faʻi mo le puipui. Ko ʻenī ʻe mahino mai Lusia, ko te launiu pe ʻaenā ʻe ka tā fakaʻaogaʻi ki te laga ʻo te puipui, satuia ia ʻi Futuna. He launiu pe ia, he ʻe ʻi ai foki te ʻu faʻahiga fuʻu niu ʻi ʻUvea nei ʻo toe feiā pe ki Futuna? ʻE tatau fuli pe te ʻu launiu ia, mole kovi he launiu. He naʻu logo pe foki au ʻi te ʻu fakamatala neʻe kua au ʻalu pe ʻo taka ai, taku taka kumi logo, Lusia, ʻe lahi ia te fakaʻaogaʻi ʻo te launiu ʻui, he ʻe ʻui ʻe malū. Pea ko te tuʻusi mai la ʻaia ʻo te launiu, Lusia, ʻe ʻaumai pe ʻi te temi ʻaia ʻo lalaga ai, peʻe tuku muʻa ke mae? E aumai muʻa foki o tuku ki te laʻā ke mae, ke faigafua foki leia. Faigaofie foki leia a peluki saʻele, ka lalaga pelāʻaki faʻi la, ʻaena la, mo ki sasae. ʻIo, faigataʻa foki lia. ʻIo. Pea ʻe feafeaʻi la ia tona kamataʻaga, Lusia, ha ko ʻenī ko tana fupea mo tataʻu ki mo e launiu? Ti tio mai ia koe e felāʻaki faʻi. ʻE hagē tona lalaga ko te lalaga ʻo te kato, peʻe? Eio, e tatau faʻi. Hagē la ko te launiu ʻaenī ʻe nofo mo au, Lusia. Au sio foki au ʻe putuputu ia te ʻalu ʻo te ʻu tiʻa niu, ko te launiu ʻaenā ʻe mole faʻa putuputu kia koe la, ʻe toe lelei pe mo te launiu ʻaenī ʻi tona lalaga? E malie faʻi kae veliga la lo talie e putu. ʻIo. E tonu loa ia la ke lalaga koe la tiʻaki neʻi ke fa launiu kae sopo atu koe o penāʻaki. Kae malie foki leinei launiu la. ʻEi. E vasavasa malie. He ko ʻe tupu te mole lelei ʻo te, hagē la te launiu ke meʻa, ke fika pau ʻe feneʻi. Lalagataʻa foki ia. Ko faʻahiga lalaga ʻe fia ʻo te puipui, Lusia? Ko ona faʻasiga e maʻuke ai, ka ku laga tasi, ku fakafenua manu, e fakalogo faʻi ki kisiteano leia e lalaga ia la. Pea ko te koga la ʻaenā ʻe ke lalaga koteā ia tona higoa? Tana faʻahiga faʻifaʻitaki ʻaenā ʻe ke fakahāhā mai. Kau lalaga fakafenua manu nei e au. ʻIo. Koteā te meʻa ʻe kehekehe ai te ʻu faʻahiga lalaga ʻaia ʻe lua ʻo te satuia, Lusia? E kesekese faʻi ia la talie ko ona lalaga la fakalogo faʻi ki kisiteano leia e lalaga ia la. ʻIo. Ka tonu faʻi ke laga tasi faʻi ia, ia faʻifaʻi faʻi ki ai. ʻE tologa ia te puipui, ia te satuia? Eio, e tologa mo kataʻaga, kau tonu faʻi foki pelā faʻi la kau fuli tou aga o neʻa. ʻE he ʻu koga ʻe fai e kotou hagē ʻi te temi muʻa mo faiga ʻe foki ke toe kehe age la ia tona tologa? E se tasi foki ona faʻasiga fai, Niletesi. E lalaga faʻi ia ia ke fu, ke malō, ke moamoa, ke mae, ti aumai koe o lalaga. Ko tona lalaga kātoa ʻosi ʻaē ki te muli meʻa pea toe liliu mai. Liliu mai foki o fai atu loa faʻasiga mata e fai e koe ki ai. ʻIo. Kāiga, tā ʻe moʻoni pe, Lusia, ia te launiu ia ke tuku ke mae. Kotou sio mai fela kotou ki siʻi launiu ʻaenī neʻe mole heʻeki mae lelei ia pea ʻe faigataʻa ia pea maka haehae mo te launiu. ʻE toe hagē pe ia te faʻahiga lalaga e koutou ia te faʻahi la ʻaenī ʻo te takapau, ko tona fai ʻaenī ʻi ʻUvea nei, pe ʻi ai hona koga ʻe kehekehe? Eio, tatau oku faʻi. Ko launiu e lua, e sae o ko fetuʻu e fa. E faigataʻa loa tapakau la ia. ʻIo, ʻe faigafua age pe leva ʻaenā. Eio, tapakau la ia, tasitasiga faʻi ko kisiteano poto i lona fakaʻui. ʻE ʻi ai foki te ʻu launiu ʻe au sio hagē ʻe lau liliki, mole faʻa lau lalahi. ʻE te au galo ai ia. ʻIo, lelei age pe te ʻu launiu ʻaē lau lalahi. ʻAfea te niu ʻafea. Pe ko ia ʻa tau ʻa sele. ʻUi. ʻE feafeaʻi leva ia tau fakafuafua, Lusia, ʻaē kua feʻauga ia te laulahi ʻo te satuia? E kapau foki launiu malilie, ti e lau sau tolu pe ia. Oi, kapau loa e lau mamasa e neʻa. Ti e tonu ke sau fa ia. Ti fifī atu ai faʻi, ha? ʻEi. Fī tau. Ko tona leva ʻaenā fakaʻosi? ʻEi, ka fī. ʻEi. Au sio ʻe hagē tona fī ko te fī ʻo te kato ka fakaʻosi. Io, e fī, ko fī fā ia ke se pu ʻo ke neʻe. Ko tau fī ʻaena ki te muli meʻa, Lusia, pea gata ai pē tui lili. ʻE ho, pe gata ai foki ia. Ka ʻaumai loa tau ʻaē neʻe ke tui. Ko te fakaʻosi la ʻaena, Lusia, ʻo te fī ʻo te satuia. Ka ko te koga ʻaenī ka fakatafa ia ki lalo. ʻE feafeaʻi leva ia te koga ia ʻe fakatafa ki ʻaluga? ʻE tau leva ʻa te ʻu kiʻi fau ʻe nonoʻo leva ki ai ʻo ki ʻaluga. Ka ko te potu ʻaē ʻe fano ia ʻi lalo. Ko tona ʻuhiga la, Lusia, ko te satuia ʻaē ka tafa ki ʻaluga, ʻe faʻahi tahi pē, pe faʻahi lua? Ko leia leinei a potu la, ko ia loa ka tafa ki lalo la, ka ko ia leia e tafa ki ʻaluga. Pea ʻe tatau pē ia te fī ʻo te satuia ʻaē tafa ki ʻaluga mo te koga ʻaenī neʻe tā faifaitaki? E kesekese talie e sau lua foki leia, neʻe ʻatau nā o fī fakatasi, kae kese leinei, neʻe sau tokotasi faʻi ia o ʻoki. Io. Ko ʻeni, kāiga, kua mahino mai ia Lusia ko te satuia ʻaenī, puipui, ko ia ʻaē tafa ki lalo, kaʻe tuku ke fakahā atu ia te satuia ʻaē ka tafa anai ki ʻaluga. Ko ia ʻaenī. Ko ʻeni, siki ake. Silo. Ko ʻeni ʻe faʻahi lua, ko lau niu ʻe lua neʻe fī, hagē pē ko te koga ʻaenī neʻe fakahā atu e Lusia. Pea ʻosi leva ia, pea fī fakatahi leva ia ʻi hē. Kotou sisio mai pē ki ai, kāiga. ʻE ʻuluaki fī pē ʻi muli, ʻi tona tuʻa. Pea hoki ʻosi leva ʻo ki te muli meʻa, pea hifo leva ia ʻo fakaʻosiʻosi ʻi te mata. Ko tau la ʻaena fakaʻosi ia te fī ʻo te puipui ʻaena, Lusia. Pea kua ʻosi leva ia, mole toe fai he meʻa ia ki ai, kua lelei ia. Kole ʻaumai faʻi. Tau ki ʻaluga. E kole ʻaumai faʻi o leia neʻe au tui ki leia, ti ʻave ia o tau ki ʻaluga. Io. Ka hagē la ʻe lau lalahi fau ia te ʻu lau niu, Lusia, ki tona fī la. ʻE toe tonu ke toe hae ia te koga lau lahi. Io, te faʻi loa ko ke sae fakatafatafa ke. Ke hagē pē ke tatau mo te ʻu lau niu ʻaē. Ko te ā tona hoko atu, Lusia? Ka ʻaumai loa leia a lau neʻe ake tui taua. Ko te lau ʻi fau, a leia e faʻi e fenua o tiʻaki leia neʻe, ʻaena ti ʻaga au ʻaumai o fī, pe sigamaʻe a ke faʻi e ʻa tau fale. Ko feia la, sikisiki ake leia neʻe. La ʻaki lolo na tui. Io, piki lele feiā ki hē. Mate, tuʻuti le loa fau. Faigataʻa. Kau tusi pea heni? Ai, sele. ʻE feala pē foki tona fika ʻe tuku ʻi lalo. Malia, ka foki lilo na fakatuʻu, kua ku se tuʻu faʻi au ki ʻaluga taku faʻi pe veli. Ka kolo na ai faʻi, e tuʻu a fafine la ki ʻaluga o faʻi ki loto. Io. Fai foki ki te nofo lelei ʻo te. Io. Tui ake. Velo ake koe lei. ʻI hē? Gāneʻa fua. Koe. Tui ake. Kua maʻu e koe? Tali. Io. Io, taha atu koe. Ko fea ko mai? Tau mai tai ai. Ke la, io. Ia fea pe tona faʻahiga fakamaʻu leva ʻi te muli. Io. Pe tāua sele ke ʻuti. Uni. Non, non. Au mole lau ko pe nā. Io. Mole lau ia. Non, non. Io. Ko tona la ʻe tuku, kua toka. Kua ʻoki ia. Kolo na kua ʻave o tau ki gāneʻa ka ʻave ki ai. Io, ʻe fakamālō atu ia, Lusia. Ko ʻeni kua ʻosi leva, kāiga, ia te fakahā atu ia te koloa fakaʻāfea ʻaenī ʻa tātou ko te satuia, ko te puipui, fakaʻaogaʻi ia te ʻu kupu ʻaia ʻe lua ʻi ʻUvea nei ʻo feiā pē ki Futuna. Fakamālō ki te faʻē ʻaenī ko Lusia ʻi tana fia tokoni mai ai pē ki te fakahoko ʻo te gāue, fakahāhā mai ia te ʻu ʻiloʻilo ʻe nofo ia mo ia. Ke manūʻia pē ia te hoko atu ʻo takotou fakafiafia ʻi te Talanoa, kua maʻofa mo tau nei atu.